Bai manekat alaki, tabu antelen henati tenan Uisneno Aan ete kanal YouTube YKB GKI Uab Meto. At onen. Amo Uisneno, hai mlomi henati amnen Ho Aan. Nane te ale kanan amepuk nino sin. Amfe kai nek alekot, tenab alekot, henati leka hai mnen Ho Aan, hai mitaim ani anbi hai monim. Amin. Nuan neno i in akan: Amnen ma Mutnin Uisneno Hanan. Mazmur 29:4 in bata nak on i: Uisneno hanan manena, naheun nok kuasat ma ma'tani. Bai manekat alaki, anmui molok mese nak on i: hai mnen meki hai lukem, mes hai ka mnen fa meki hai nekam. Nen teki lukek in naik na'ko tnen teki nekak. Hit lukek nen ale kanan sa le nahan. Hit nen oto hanan. Hit nen tuaf namolok. Hit nen sene hanan ma bian anten. Atnen hanan, mes hit ka tao nekak neu sa le atnen. Kalu atnen teki nekak, in naik kun. Au lomi he nen ana plenat fai nekat. Au lomi he nen ama pandita nanuan lasi knino. Au lukek annen, mes hit nekak amsa annen. Hit tahik ma tabelak sa le atnen, natuin neki alekot neu hit monik. Atui Mazmur 29 namnaub to Israel nak lasi abe nesit, le he atnen ma tatnin es le Uisneno hanan. Natuin Abalbalat hanan anmatom nok In plenat, nok In lomin. Nane te In hanan abalbalat nem natef nok kit. Leka Uisneno namolok, hit nen teki hit lukek, hit nekak, ma hit hinek. Atnen teki lukek, tatenab In lomin teki hit hinek, ma tabela In anbi hit nekak. Uisneno hanan on le limat pinan, nabeko paha mnela snaen, nabeko ale kanan hau manakua, hau banon. Bai manekat alaki, Uisneno hanan namep hit nek palsait, naton kit lalan amneot, nafeub hit tenab, nakain kit na'ko nitu in fulit, antupu napoitan kit na'ko meisokan. Kalo lasi nak onane, aim alakit atfai hit lukek, hit hinek, ma hit nekak, he atnen ma tami Uisneno hanan. Amin. At onen. Amo Uisneno, hai mnen Ho Aan meki hai lukem, hai tenab, ma hai nekam. Hai mimlil natuin lasi i. Maut henati hai monim le i minaoba mani natuin Ho salit, salit alekot. Amin. Kaisa mniken hem like, subscribe, ma mbati nuan i neu hi aombian sin.